Senhoras e senhores, você que está aqui no Coelhão, o nosso muito obrigado, o nosso abraço, nossos votos de parabéns. Você, paulivense raiz, pra você que veio morar aqui na nossa... Ngẽma artesanatogü cüna nuã barracagu ĩgüxü̃, ñaã chana aproveita, ñaã chafilma cüna, nuã chafilma até cüna írarüwa rü ngẽmaãcü cüna ñaã duü̃xü̃gü narüdaunü, ngẽma bacana, muxü̃ma nuã cüna rü Miss narüdaunü. Rü nuã São Paulowa cüna nanarealiza ñaã norü aniversário. Rü moxẽ naxcèx ñaã palco nuã, ñaã cüna rü mexẽchi cüna, rü ngẽmagü rü nachiga municípiowa ñaã cüna. Rü yagü ni Missgü ñaã cüna mai na megümare, ñaã cüna rainhagü daxe tüxira, ñaã cüna rainha tapresenta, ñaã cüna nuã rü tamexẽchiama, ñaã cüna rü mexẽchi, ñaã cüna rü ngẽmaãcü cüna nuã nangupetüxü̃ ñaã São Paulowa ñaã cüna, rü artesanatogü rü nuã ngaicamana tá narüdaunü erü na convidadosgü ñaã cüna, rü nümagü rü mea convidadosgü ñaã cüna, artesanatogü nümagü nuã ngaicamana tá narüdaunü, na chana natanü chana aproveita ñaã cüna, na chana filma nuã ngaicama ñaã cüna, rü tawa cü yea chauxü̃tawa erü natanüwa ta changexma ñaã cüna, ngẽmacèx nuã ta chafilma ta naxcèx na chana participa, ñaã cüna natanü chama, rü moxẽ naxcèx artesanatogü ñaã cüna, rü ngẽmaãcü ñaã cüna Miss arü apresentação rü daxegü tá ñaã cüna togü. That I'm calling you this late with these dreams I have of you ain't enough. Started bringing up the past, how the things you love don't last, even though this isn't fair for both of us. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Ngẽma nixĩ cüna tarü apresentação ya daxe tüxira Miss cüna São Paulo arü, rü ngẽmawena naxcèx guxema, ñaã cüna guxema ngẽma naxcèx ngẽma episódio 6, ñaã cüna vídeo.